Te pāmata. Tenei pāmata, nō te tomi te mata. E avei nei te ata ʻenata, akoʻe a te ata animara. Ua kanea aʻe nei ʻoe te pāmata? Nō te kanea i tenei pāmata, e toʻo ʻoe te tau haʻina nō te tiputa i te hāmani. Ua peipei ʻoe? E toʻo ʻoe tenei tau haʻina. E tahi hakatu pāmata kaneatia i ʻoto he hāmani feʻo. Te hāmani feʻo māʻita. Te hāmani peʻehū. Te peni. Te aho. E toʻo ʻoe maʻuna atu tenei tau haʻina. E tahi patu ʻarahu. E tahi paʻoti. E tahi oka. E tahi tiputa ʻua. Ua peipei paotū tā ʻoe tau haʻina, a tiʻohi hakaʻua tatou. A timata ma te tau haʻina. E tahi hakatu pāmata kaneatia i ʻoto he hāmani feʻo. Te hāmani feʻo māʻita. Te hāmani peʻehū. Te peni. Te aho. A tiʻohi tatou tenei i te tau haʻina nō te kanea. E tahi patu ʻarahu. E tahi paʻoti. E tahi oka. E tahi tiputa ʻua. Ua peipei ʻoe, enā tatou a timata. A toʻo te hāmani feʻo māʻita me te hakatu pāmata. A tuʻu te hakatu pāmata io he hāmani feʻo. A mau meitaʻi peʻenei. A patu viʻipū te pāmata. Ia pao, tahipito keke o te mata. I tenei, a toʻo te paʻoti, a paʻoti viʻipū te pāmata, a haʻapaʻo meitaʻi te reni. Ia pao, a toʻo te oka. A tiʻohi meitaʻi a puta tō ʻoe mamanaʻima. A tiputa te kakaiū ʻua haʻatitatita. A hana hakatu nā iho ma tahipito keke o te pāmata. Ia pao i te veʻoveʻo, a taki te tau vāhana hāmani peʻenei. A toʻo tenei te tiputa ʻua, a tuʻu meitaʻi te pāmata i ʻoto. A tiputa e tahi ʻua i nā keke o te pāmata, ia hei me te taʻimata. Ua peipei te pāmata nō te haʻakanahau. A toʻo te peni, e a peni tō ʻoe pāmata me tā ʻoe i maʻimaʻi. Ia pao, a haʻavai nō te haʻamoʻo. I tenei, a kāmotumotu te tau aveave hāmani peʻehū. A toʻo te tiputa ʻua, e a tiputa te ʻua viʻipū te pāmata, mei tītahi keke o te mata tihe i tītahi keke. A tuʻu meitaʻi teʻā tiputa ʻua peʻenei. ʻO ia nei te koʻana mai. I tenei, a toʻo e tahi ave hāmani peʻehū, a tui i ʻoto te ʻua, ia pao a humu. A hana hakatu nā iho me tahipito tau ʻua, nō te kanea i te ʻouoho. E koʻana mai ia ʻoe tenei. I tenei, a kāmotu e ʻua ave aho hakatu te koa. A humu e tahi ave i nā keke o te pāmata. Ua pao tō ʻoe pāmata. Nō te kanea ia ia, ua toʻo ʻoe e ʻua haʻina nō te tiputa i te hāmani. E koʻana ia ʻoe e oka. I tenei, a keu taua. Eia te tau haʻina. E tahi oka. E tahi tiputa ʻua. E tahi kohe. E tahi pine. E aha te tau haʻina nō te tiputa i te hāmani? Te oka? E. Te tiputa ʻua? E. Te kohe? ʻAʻoʻe. Te pine? E. Te oka, te tiputa ʻua, te pine, e tau haʻina tenei nō te tiputa i te hāmani. A hakaʻono meitaʻi e a tamau. Nō te kanea i te pāmata, e toʻo ʻoe te tau haʻina me te tau haʻina nō te kanea. A peʻau ma hope oʻu. Te haʻina, te tau haʻina nō te kanea. Te tiputa nei au te hāmani me te tiputa ʻua. A peʻau ma hope oʻu. E tiputa nei au te hāmani me te tiputa ʻua. I tenei, a ʻimi me tō ʻoe tau hoa hāmani paotū te tau haʻina tā ʻoe i ʻite nō te tiputa tahipito tau mo mau. A tiʻohi meitaʻi, enā me te tau haʻina e memae ʻoe.